السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ دوستو، وۄمید چھِ کہِ تُہۍ سٲری یار ٲسِو بخیر و عافیت سان۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت۔ ویڈیو وٕچھنہٕ برونٛٹھ چھِ اکھ گُزٲرِش کہِ سٲنۍ چینل، اتھ چھُ ناو صوت الحق، یہِ کٔرۍزیو ضروٗر سبسکرایب۔ آز چھُ اکھ ویڈیو، یہِ چھُ فیاض احمد رضوی صٲبُن۔ یِم چھِ اتھ منٛز چیلنج، یہِ ہسا یہِ کران۔ یِم چھِ اتھ منٛز اکھ میسیج ونان، سانہِ خٲطرٕ اکھ میسیج دِوان۔ سۄ میسیج کیٛاہ چھِ، سۄ کتھ متعلق چھِ میسیج، یہِ وٕچھو أسۍ سٲری یتھ ویڈیوس اندر۔ لیکن گُزٲرِش چھِ کہِ سٲنۍ چینل یہِ کٔرۍزیو ضروٗر سبسکرایب۔ چلو، أسۍ وٕچھو یہِ ویڈیو، أسۍ وٕچھو کہِ مولانا فیاض احمد رضوی صٲب یِم کیٛاہ چھِ فرماوان، یِم کۄس میسیج چھِ دِوان۔ سون نوجوان طبقہٕ چھُ یِوان ڈالنہٕ۔ یِم چھِ سمجھان یِہوٚے چھُ اسلام، شاید یِہوٚے چھُ صحیح وتھ۔ نوجوانو، غلط۔ یہِ کٔڑِو ذہنو منٛز نٮ۪بر کہِ یِم چھِ صحیح وتھ ہاوان۔ واللہ، سُہ چھو پیٖرِس پٮ۪ٹھ قسم ہاوان۔ یِم چھِ مُسلمانن ہُنٛد عقیٖدے ڈالان۔ یِم چھِ جوانن گمراہ کران۔ یِم چھِنہٕ صحیح کتھ ونان کینٛہہ۔ یُس تہِ کانٛہہ سون عٲلِم کانٛہہ تقریر کرِ، یہِ چھُ مولوی صٲبا اکھ، ان پڑھا اکھ، جاہلا اکھ چھُ متیومُت سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ۔ یہِ چھُ آسان تٔمِس ونان، "اے، أمِس توٚگ نہٕ، یہِ چھُ غلط ونان۔" آیتن کران غلط سلط معنی۔ چلو، وٕچھ اَسہِ ساروٕے ویڈیو کہِ فیاض احمد رضوی صٲب یِم کیٛاہ چھِ فرماوان، یِم کۄس میسیج چھِ دِوان اَسہِ۔ میٲنۍ چھَنہٕ وۄنۍ ضروٗرت وَننٕچ کینٛہہ کہِ فیاض صٲبو کیٛاہ فرموو، یہِ وٕچھوٕ تۄہہِ پانَے وٕنکٮ۪ن۔ کیٛازِ یہِ ہوو مےٚ وٕنکٮ۪ن، سیوٚد ہوو مےٚ یہِ ویڈیو تہِ پانَے وٕنکٮ۪ن۔ یہِ وٕچھوٕ، یہِ ہسا یہِ تۄہہِ پانَے کہِ فیاض صٲبو کیٛاہ فرموو۔ گوٚو، تۄہہِ آسِوٕ فِکرِ توٚرمُت اَصٕل پٲٹھۍ کہِ یِم کۄس میسیج چھِ، یِمو کیٛاہ میسیج دِژ سانہِ خٲطرٕ۔ تہٕ باقٕے آسن یَتھ چینلہِ پٮ۪ٹھ ویڈیو یِوان، نعت شریف تہِ آسن یِوان، اور کینٛہہ فقہی مسائل تہِ آسن یِوان، اور یِم ویڈیو تہِ آسن یِوان انشاءاللہ۔ لیکن تُہُنٛد اَکُے چھُ ضروٗرت اَسہِ، سۄ کٔرِو سبسکرایب چینل، باقٕے چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ اور اگر کانٛہہ غلطی آسہِ گٔمٕژ، تَتھ دیٖزیو معٲفی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔